Nggak. Minggir, nggak wong loro apa, Mas? Minggir kanan. Oh, kan buri wong loro. Oke, banyu. Kita nak, kita nak. Oke, akhirnya, Pak. Salibnya nggak ono. Ya, harusnya sedia namanya. Itu sama-sama, no? Apa saja? Beda nggak apa? Beda apa? Ya, beda. Lingkar Timur. Lingkar Timur, jauh kan. Itu besok di sini di Google Maps. Emong danong keling. Putih supir di temen lu. Suwe na. Apa jenis suwe? Dirobek apa jenis? Ada itu lintas. Ano memang benar? Firma Rain. Black Rain dia. Memang pandai apa sih yo, pinggir-pinggir siapa? Nah. Ya. Waduh. Kenapa?